Be, be, betila. Makwaya. Vyokele. Ndimba dia katomene ntela fanana yenya. Yenya. Dila ndimba dia katomene ntela fanana yenya. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba dia kafanana ntela kafanana yenya. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno onso mukangu wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwaneno, mono wa nlekeno, mono wa nkundeno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu. Muna mokena mwamu ndinga eto ya Kikongo, ingeta wau una kikilu. Twawizanena vo unu kia lumingu, wole yayi twamokenenanga muna ndinga eto ya Kikongo, mwamu kimvuka kieto kia malongi ma Kikongo muna Facebook, muna YouTube, Kongo Talk Show. Kansi fulu kiaki tuvwandilanga twavana kio nkumbu, vana nsanda. Aha, vana nsanda i vava vavwandilanga kikilu vana nsi a viozi kia nti kikilu wa nene una wa mpwena, vana nsanda kikilu i vava na kuvwandilanga mu lumbu kia unu mpasi vo twamokena mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo unu twizidi diaka mpasi vo twamokenena ndinga eto ya Kikongo. Kansi ntete twayantika nzolanga kikilu vutula e funda dia matondo kwa Mfumu Nzambi, kadi yani wo utuvene diaka e ngolo, utuvene mwela, utuvene diaka o vimpi, una kwafwana, tufwete vutulanga e funda dia matondo, kadi leka yo sikama, ka muntu awonsono ko olekanga kafwete sikama kaka, ndonga ya wantu mpe yaleka kansi ka yasikama ko. Ndonga ya wantu mpe yaleka ye vimpi kwa mbote kansi ka basikamene ye vimpi kwa mbote ko. I dina vo, vutwidi kikilu e funda dia matondo kwa Mfumu Nzambi muna mawonso kavangidi. Kavangidi mpe oyeno luta kutulanda ovo lukundanda okunima, vutwidi kikilu e funda dia matondo. Unu kia lumingu kikalanga mono mosi ko, nzenza kaka tukalanga yani, muntu kaka kwizanga ovava mpasi kamokena yo mono Maria. I dina vo, unu mpe ngina yo nzenza ame wizi kutukingula, lumbu kia ntete kansi ke lumbu kia nsuka ko, ovava nsiku yatula, o muntu vo wizidi ngiza ya ntete kansi ke kwendelela ko. Wizidi nkumbu a ntete kansi bosi kuvutuka diaka, kulenda kwenda kaka ko, wele wendelele. I dina vo, ngina mpe yo muntu wizi kutukingula, muntu tumokena yani, o mono kisunzulanga muntu ko, mvovo mvananga kwa yani mosi o muntu kadisunzula, kadivovele zina diani ovo nkumbu ani, kweyi kekalanga, kweyi kawutukila, musi vata kweyi, yani kaka okudisunzula. I dina vo, imvene mvovo kwa nkazi ame, una yame ovava, mpasi vo kadisunzula, kavova e zina diani ovo nkumbu ani, kwa ndonga ita kutulanda, mpasi vo twayantika e moko kieto vava nsi a nsanda. Kiambote kiaku ngwa nkazi. Kiambote, kiambote kwa wantu no bena kutulanda. Nkumbu ame Luzolo lwa Nzambi, mono ku Mbanza Kongo yawutukila, vata dieto ku Madimba, ku Portugal ngina mu xikola, ngina tanga ku Portugal. Tutondele kikilu muna kudisunzula, Luzolo lwa Nzambi. Oluta kummona kwani o vana kena, luzolo lwa Nzambi kikilu. Ya, na kena ovava yo yeto kasi vo twamokena, nkumbu kikilu ina ya mbote mbote yeno. Lumonanga kaka vo nkumbu za mindele kaka tufwete natanga, diambu dia nki e yeto Akongo? Ke zikalanga za mbote ko? Lumwene nkumbu ambote, Luzolo lwa Nzambi. Luzolo lwa Nzambi, e nkumbu yau yoyo. Bana bevavanga e nkumbu za Kikongo za mbote. Luzolo lwa Nzambi, e nkumbu mpe ya mbote. I dina vo, mpasi twakota wau muna ntu a diambu ditunete vava, dina tumokenena mu lumbu kia unu, kia lumingu twakubika, mpasi vo muna mokenena mu ndinga eto a Kikongo. Una ivovanga vo, e kingana kiaki, yabaka kio kwame, kiakituka kwani se i kiame: kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kiaku mbuta. I dina vo, kina vo Kikongo i ndinga eto, kina vo Kikongo i kieto. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i kieto, i dina vo, mvaikisilanga kikilu e ngolo zame zawonso, kiufuta na mpu kifwete buka kikilu, diambu dia nki Kikongo ngita vova. Mono kikilu, vo mu Kikongo kwani kaka, vo ngita vova e Kikongo, kalanga kikilu, muna nkati kwa ntu ame mu ngina, kansi vo ngizila kaka muna ndinga za Kimputulukezo, vova kaka tufwete zo vova, kadi e nsi twaiza mana bwandi, i ndinga bevovanga, kansi e Kikongo tu vana ntwala kaka ntulanga kio muna ntu ame. I dina vo, tuna vava, i vava tumokenena, ovo twazibule buku dieto, twayantika o tanga wau e kapu kitunete vava, ntu a diambu ditunete vava tumokenena, yo mpangi ame Luzolo lwa Nzambi, luzingu lwa minlongoki mia luyalu ku Mputu. Kwaku Mputu, kadi mono mpe ku Mputu kwame ngina, o mpangi ame mpe Luzolo lwa Nzambi ku Mputu kena, o ngeye mpe ntangu zankaka uta kutulanda ku Mputu wina, untangi mpe wina, unlongoki mpe wina, wayenda longokela muna luyalu walutwika vo lwenda longoka, yeno wau tuvovela vava. Mpangi ame Luzolo lwa Nzambi, vo lenda kutuvovesa wau, kiuvu kia ntete ndenda kudia vo, o ngeye, o uta tanga okoko, kadi muna kina o disunzu edi ovovele vo tanga uta tanga. Wau, o ngeye uta tanga okoko. Mu mpila luyalu waenda tangila ovo muna mpila nge mosi? Nkia nswaswani ina vo, o muntu wele tangila kuna mbazi muna luyalu ntumini, yo muntu wele tangila muna ngolo zani? Nkia nswaswani ina vana nkati kwa awantu ya wau? Vova kwa nge wi. Mba, nswaswani kibeni, ina kibeni ya ngolo. Mu diambu dia o yeto muna ngolo za yeto mosi tuna tangila. Mfiti vovela savo, mu nzimbu za poshi kia mama ye za papa, savo ke luyalu ko, ke muntu ko fiti kufutula ata moko, mpasi wantika o tanga me. Ayakala ku Mbanza, ayantika o tanga, twatanganga ku médio. Epa, diambu dia formação zeto za Angola, tala kaka e formação mpila zikadila yeto ku Angola, formação, mpila ina, mpila ina. Twabaka mengindu kuve epa, twenda tangila ku Mputu kameme, kadi ku Mputu oportunidade zayingi, mama yingi mpo zaya, mama nkaka twalenda kubaka mu avanço, mpasi pe o mbazi mpe tenda ajudar ampangi zeto, beno mu mama nkaka bazeye ko, twalenda kuba kuba pulsar um pouco. Ya, ata iza mono, muntu wamvangila e canal yani, nkundi ame twatanganga yani ku médio, kadi yani muntu antete wavita kwiza kwaku. Yamokena yani, yantikidi kumvovesa epa, ufeti vangila ani nkanda, ufeti tratadila ani, puro yani da mu conta yani mosi kaiza. Mono mpe ngiantikidi landela mama nkanda, landela, landela mama nkanda. Até que enfim, ngizidi lenda mpe mama nkanda. Ndendele mama nkanda, bantwikidi mpe documento zawonsono, ngiele ku embaixada, bamvene mpe visto. Ngizidi mpe kwaku, ngiantikidi o tanga, me wa mu conta própria, tala kaka e conta própria, savo e Angola, diaka e vata dieto, mpasi kwani. Savo mu mokete kete kaka ye mfuka tuna zau, tuna kondelanga mokete kete kaka savo, i tuna diatila. Yeah. Ingeta, ovovele vo muna ngolo za nge mosi, ovo muna nzimbu zita tuka muna nkutu a nge mosi ovo ya papa yo mama, ka ke luyalu ko watwika wenda tangila ko, kuna ngindu mia ngeye yo mase maku, lwabaka e ngindu mia movo bika nge na tangila kuna nsi za Mputu. Wau, ofwete vaikisa e ngolo zaku zawonsono, e kifuta kiaku kiawonsono, ka vena muntu okutula koko ko. Wau, vo muntu etangila vo luyalu ntwikidi. Kenda tangila kuna Mputu kingandi, kadi Mputu zayingi. Kenda tangila ku Portugal, katangila ku Brazil, katangila ku France, ku Inglaterra, Mputu zo zawonso zayingi kaka kutu zina. Nkia nluta yau bekalanga miau, vo i wau mfwete vovela vo nkia nluta yau bena miau, yo muntu wele tangila muna ngolo za yandi mosi? Mba, nluta kibeni, nluta miayingi, miayingi diaka. O yani sidi wau, kena vaikisa ata de, ata kutu, kena vaikisa lekwa ko mfwete vova. Kena vaikisa lekwa ko, mawonsono luyalu na kumbaka. Maza, kingandi, yani, e escola, nzimbu za escola. Savo zawonsono, yani savo, nsuka, savo nsuka meji, nsuka ngonde kake vingi meji. Ngonde. Nsuka ngonde kaka vingilanga, nsuka ngonde aina mana kaka, nzimbu duma veji, zikotelenge mu konti. Onge una vingila ntete wavanga mwa bishikatu, wavingile nzimbu za ngonde, nzimbu za ngompe, muna lwaka savo matata. Savo feti nwana, savo nge mosi, oyani savo, nsuka ngonde kaka nzimbu za kotanga. Savo différence kuti ya ngolo, ya ngolo diaka. Ya ngolo diaka, porque yani mawonsono bena makumvangila savo yani ngolo zani kaka kutanga. Ngolo kaka kutanga, yoto baba asistila, mono muntu kusalu ntuka sidi wa. Ofeti kwiza, ofeti sala, diambu dianki, walenda mpe kudisumbila mwa leka, ata kutu masi bikala kujudara, me mpe ke bikala kujudara mawonsono ko, yoto kwaku, lekwa kiawonsono nzimbu, oko ke kuna lekwa kia bavana yo wanika, oh, bavana, ofeti futa mawonsono. Kia nana nana. Kia nana nana, kia fofo pi, savo nkatu, kiawonsono nzimbu. Tuze nwana savo au, sala mwa zibishikatu za kete kete. Yana kujudara nge mpe diaka, una kudijudara nge mosi. Savo au, oyo wantu au batuka kaleta au, yau, savo au ke betokananga ko mama nzimbu, feti vova. Kadi nzimbu bakubavananga, o nzo, mawonsono. Savo au, ngolo kaka nge kutanga. Oyeto baba sidi wa, ofeti nwana, vo kunwene ko, savo mpasi. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu nswaswani ina vana nkati wa muntu wele tangila muna mbila luyalu kwikidi yo muntu wele tangila muna ngolo zayandi mosi, muna ngindu miayandi mosi, vo bika ngenda nwanina mpe zingu kiame kuna vata kingandi, kuna nsi kingandi, nswaswani kikilu ina vana nkati kadi ongeye wendele muna ngolo zaku, vaikisila kikilu e ngolo zaku zawonsono mpasi vo wanunga. O muntu wele tangila muna luyalu, luyalu umbakidi kikilu, yani awonsono vo, tuka kia oyantikila tanga te kwenda fokolela, mono luyalu, amsenima, Nzambi kakulumuka, i wau kikilu mekadilanga. Wau vo ndeti lwele, vo kizeko keti una ye nkundi mpe waenda tangila kala, vo luyalu wantwika, ke futanga lekwa ko kuna sikola, luyalu wantwika. Nga benena ye, we kutu mfwete bokelela yo. Benena ye, we kutu bebokelelanga ke nkumbu kuti tataya. Nga lukakilu, nanga ke ukanje nkumbu bosi kwiza keti, nkaki bekalanga miau kuna ntwala, vo ntangu zankaka, o mama nkaka ngeye ofutanga e nzimbu, olenda vangila, yani kalendi vangila ko, vo ke bekalanga kwani nswaswani ko muna mpila yayina kuna sikola. Kizeko keti otanganga yo wantu baenda tangila muna nzila luyalu ovo oze yo muntu waendela tanga muna nzila luyalu keti. Mambu momo mampitakani begwanananga mau kuna ntwala, kizeko vo lenda. Ah, ok. Bon. Feti vova mambu beto magwanananga mau, savo wau, vo kulendele tipo, vo bavene luyalu fididi ku Mputu iza tanga. Savo wau, kulensa vutukila sikola ko, kulensa toma vutukila sikola ko, bia kulensa sisanga zi disciplina zayingi ko. Kadi vo tomene sisa disciplina zankaka, savo wau, automaticamente, depois kala bakatwidi, kebekala kufutila diaka ko. Diambu dia contrato ena bafidila, ofeti lutanga e sikola zawonsono ofeti zo lutanga. Vo yantika kaka, oh, oyantikidi epa, kuna lenda ko. Oyantikidi gwana mama yingi yingi mu nzila, kuna lenda ko, e sikola, kuna lenda luta ko kibeni epa. Bafeti kukatula enkika, oh, enkika ene kebekala kufutila diaka ko. Savo wau, mpurko mono ndonga nze kuwa kubaizila mu nki kia luyalu. Me ndonga mpe luyalu kekubafutilanga diaka ko. Ku diambu dianki? Tuka baizila, savo kebena lenda ko sikola, kebena lenda luta sikola nkaka ko. Suka, savo, vutukila e vutukila. Wa luyalu kebezolanga una ko, bena mona ya bena bebese nzimbu, diambu dia nge muntu unu bena tudile nzimbu, feti lutanga e sikola, mpasi wamanisa, nkaka diaka babaka diaka babafila diaka, kuna lenda. Savo wau, ndonga beno kuwa ko savo, luyalu kekubatulanga diaka dina ko, savo wau wabayambula kwani ka kuma nki e sikola kebena lenda ko, ankaka kutu, mosi tuna ni kutunanga vutukanga Ngola. Diambu dia savo, luyalu wangiambula pa, e família mpe diaka tala kaka. E família zeto fio fio, família za fio fio savo, kebalenda mpe kwayi uko savo, epa, wavutuka kwani. Yeah, sa dificuldade tuba monanga kibeni begwanananga yoyo kaka vo wa wanene kibeni mama ngolo muari yaku savo. Vo kulenda luta ku sikola ko, sikola zankaka ko bafeti kukatula yo luyalu kekala kukipa diaka. Savo wau nge mosi wau dikipanga nge mosi. Diambu dia luyalu savo kebena diaka kute tempo aku nkatu. Tutondele kikilu, tutondele kina vo i wau mekadilanga nsiku, vo wo mfwete ovovela vo nsiku, o luyalu vo tambidi o moko vo, o yeto wau yeto tukutangisa, o kwenda ku vata kingandi, toma kwenda tula kikilu o ntu vana fulu, vo Vo yani sikola ko vo mvu 5 mikala, nge ofete omanisa kikilu. Ofete omanisa muna mvu 5 mina. Ingeta. Muna mvu 5 miomio, kulenda vanga ko vo e mvu wa yayi obakidi, e mvu ina ikwenda osotokele. Ovutukidi diaka e sikola yayina. Yau kabazolele wo ko, diambu dia nki, mvu miayingi, ole wamanisa muna mvu 5, nge ntangu zankaka mvu 6, mvu 7, diambu dia nki, mvu miole kwabakidi ko di. Mambu momo bewanananga mau vo mampasi kaka, muna kwenda tangila kuna kwa luyalu, vo i wau wo, ntomene bakisa. Ingeta, i wau wo kibeni. Idina vo, luzingu lwa minlongoki mia luyalu kwaku Mputu. Idina vo, vo tukatukidi o wau, kuna mambu ma sikola vo, o luyalu uvene vo nsiku vo ngeye fete lutanga kaka e sikola ntangu, mvu miawonsono. Mvu miawonsono fete lutanga e sikola, kusisingi, una bebokelelanga muna Mputu vo cadeira, una Kikongo ovovela vo kusisingi e kiti yayingi ko. Iti yayingi. Iti yayingi ko, ingeta. Tomene dangalala, kuti iti yayingi. Kulendi sisanga iti yayingi, e ntangu zawonso te vana kiti kiakina una kaka vava na ofete. Ingeta. Tanga kikilu. Idina vo, vo tukatwidi o momo mambu, nkia mambu diaka mana ma mpimpita, mana mampasi bewanananga mau kuna nsi za Mputu? Ovo muntu otwikilu kwa luyalu, nga una mpe yo luve lwa kwenda vava e salu, kasalanga mpe kanana vo ku luyalu uta kumfutila e nzo, uta kumfutila e sikola, uta kumfutila, kansi o muntu una ye nzala za sikiti kiani, luyalu ke sike kaze sikiti. Yani mana lwawizana kaka i mamana kekusumbila, i mamana kekufutila. Wau, nga bena ye luve mpe lwa kwenda vava e salu, basalanga mpe, mpasi mpe balendanga mpe e finzimbu, basumbanga e mambu mana matadidi ma yau mosi? Mbo, avo kutu tutakota kise muna mambu ma yau mosi, mpimpita nkaka betoma wanananga yau. Tipo, epá, mono, anti luna kutulanda, lubakusaka mono termo zankaka za Mputu, savo. Ndoloka kaka, vo kulendele vo, boti kutulila muna. Ingeta, savo mpimpita nkaka betoma wana, kuna Kikongo iti. Ku iti, ingeta. Mpimpita nkaka betoma wanananga yau e nzimbu, ola zankaka owa kaka mu atraso zilwakanga. Owa kaka dia 8, nge ozeye kaka dia 8 nzimbu zifete lwaka, mais owa kaka, yeto kwa kezilweke ko, yeto kwa kubana bantu iko kwa kubakalanga 3 meses, ke 3 a ngonde ke befutanga ko. Savo bakala, savo ankaka ke besalanga ko. Depois kutu bafa bakalanga se greve, twike zi message, vova bakubasongela kutu mu televisão Angola. Bakalanga 3 meses ke bafutwanga ko. 3 a ngonde ke bena futwa ko, savo mpimpita nkaka betoma wanananga, atraso za nzimbu. Mais bena wantu ankaka bena kwau kibeni, epá, zo luzingu lwani yakala, kulenda dependeranga kwa luyalu ko. Nge vo ku Mputu una, kadi vata dia Mputu fiti kudinwanina, ata kutu baba wantu bena ku ajudara, nge mosi fiti kudinwanina. Bena wantu ankaka baze sala, baze kaka savo aweso, tipo fiti toma separaranga e ola, e ola salu, e ola tanga, porque yau kibeni dedicação ku toma tanga ikalanga, diambu dia kusa luyalu vo kayambula kaka, savo mpasi. Mais ankaka, bena wantu ankaka baze kwau sala kibeni. Mpila tukalanga vo tuna mu zi féria, baze kwau sala, ankaka kampe mpila tuna tangila kweto, savo wau. Ankaka ke bena kwau ye disciplina zayingi ko, baze separara e ola. Ola zankaka mu siuka wele, mu kokela, ankaka mu siuka wele o sikola, mu kokela wele sala. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna mvutu zaku. Kadi una mbe vovelanga vo, kuna kata enda ko zulu dia bwa, tufwete mokenanga e mambu ma mpila yoyo kadi e mpangi zeto, o baleke basala mpe kuna mavata meto, kuna nsi eto, bana bena ye ngindu, beza tanga ku nsi za Mputu, baditailanga vo mambu, weyi mekadilanga, nkia mpimpita mpe balendi kwiza gwana o mu nzila. Kuna kwayenda ko zulu dia bwa, kuna tukidi, ozeye o mambu mena ko, kuna uta kwenda, kuzeye mambu mena koko. I dina vo tufwete mokenenanga e mambu, ke ya mpasi ko, o muntu kezanga kala ye zayi wa koko ngita kwenda, nenda kwenda gwawana mpe ye visi muna nzila, ye nsende, ye nki kutu kiaka befupanga, ye miongo, manta bangumuka, kadi kadila kala ye ngolo zani muna ntu mpasi vo kazaya vo koko ngita kwenda, fwete kudinwanina mpe. Wau, e mpasi zankaka mpe diaka, keti begwawananga zau. Muna nzila luyalu, kizeye ko keti, mono kadi kiamwene ko kwaku ngina kati, yeno wau. Vo o nge muntu wele tangiswa kwa luyalu, wakinu tanga. Oyimiti, weyi wau mekadila kwa mwana nkento vo oyimiti wau? Luyalu watwika, wenda tanga. Ngeye wele kwa kuna vo mbwa. Ku malu maya kekalanga mau kansi nzila imosi kaka kelandanga, yeto wantu malu mamole kansi nzila kumi. O luyalu utwikidi vo e Madia, wenda kuna Brazil, wenda tanga. Madia kawende kaka tanga ko, Madia wele gimita. Weyi wau mekadila momo mambu? Epa. Tipo, e caso yoyo okwaku, bananze ke tawanene caso yoyo ko, mais mpila yeno luzeye vata dia mindele, tipo aborto, okwaku ma katula vumu, luyalu, savo, embora permiti, savo, lenda zo vanga kwani. Savo, depois, okwaku wani makento, surtout bobo betuka ke Ngola, bayiza kwaku savo, bayiza kota kani kibeni mu sistema kwaku. Nwe nlongo, kingandi, bekubavana mu kushikola, savo kwaku muna muna kibeni kwa muntu yimiti, vo vanga yani moso zolele wo, mbo bika kawuta. Kadi okwaku nlongo bekuba tu kushikola, kwani kaka savo, bekuba savo, nlongo mia yingi benwanga, okwaku muna muna muntu kayimita kibeni mpasi, mais wau. Wani maakala bayingi mpe bekalanga, wizidi okwaku pa mwene shikola, mwene kwani kaka, luyalu ntwikidi, diambu ti kaka vangidi untwikidi ku Mputu. Nsolele kwame nzila zame zankaka. Wele kwani, kadi luyalu vo utwikidi ke kukanga diaka ko. Kena diaka ko kanga kavutulu ku Ngola, rien. Aka twikidi okwaku savo wau. Savo, ngindu meko mituma, est-ce que yatoma, yatanga kwame kibeni, bien, yasola kwame nzila zankaka. Ndonga tuzeye, basole nzila zau zankaka, wayiza kwaku, epa, lwelo kantwika, omwene omekene shikola, omwene kwani kaka, epa, shikola kesimba kwani ko. Olende nzila zani zankaka. Ah, wau mekadilanga mambu kikilu magimita ke metoma kalanga ko. Ke metoma kalanga ko kibeni. Mambu muntu kikilu vo wele teza vo, tadidi vo okwaku mono kilenda ko, obakidi kwani nzila zankaka, o luyalu, kasidi diaka vana moko ma luyalu ko, kadi o mwana keta kwenda ku sikola ko, o luyalu zaya kezaya vo kingandi waenda, waenda muna buka kingandi, kekwendanga diaka ku sikola ko, nzimbu mpe ke zikota diaka ko. Ke zikota. Nge mosi wau, nge mosi wau, kala bonso nsusu, wenda kudivatila muna nge mosi. Ke diambu ko, tulutidi wau, kansi tuna kaka momo mambu matadidi vo minlongoki mia luyalu kwaku Mputu. E minlongoki mia luyalu kwaku Mputu wau, vo bamene longoka. Omene longoka wau, omene kwaku e sikola, ofokwele yo yawonso, ne mvula zazina luyalu kazeye vo mvula kingandi ngeye ofokola, e sikola aku ofokwele, wau vo bafokwele e sikola au, weyi bevanga? Vutuka bevutukanga kuna Ngola ovo, konso vana vata kena, kaleni mpe vava e luzingu lwani ovava na kina vo ntangidi kwame, mono kivutuka diaka ku Ngola ko, kikwenda diaka ko, yavava e zingu kiame ovava, ovo kina vo ofokwele sikola, luyalu mene vafuta nzimbu zawonso fwete vutuka kaka? We mekadila? Mbo, o momo kibeni kitomene zaya kwa nkoro mono kina mu moko ma luyalu ko, mais akundi tuna bau mpila tugwilanga kwani ka betoma mokenenanga. Normalmente, yau kwaku representante bekalanga yani. Representante ozeye mpila wantu bayizila. Ankaka vo bafokwele. Consoante a representante mpila bena mokenena ya wantu bena ku Ngola. Vo salu yina, normalmente, vo babokele pa. Wantu una ba okoko bafokola kala. Mbo yani projeto tuna yo koko Ngola, mais wantu tuna vava muna área X. Vo babokelese pa. Bafeti proposer o muntu, awe, kadi yani tu luyalu, wantu kena vava, yani, awe lumonene, awe vutuka luvutuke. Kadi mpe kusa kunkanga musinga ko. Kadi muntu vo no kwaku, kwaku bevovanga país ya livre. Sa muntu, ata kutu kuvonga wantu ika. Mais kusa diaka kuntula mu musinga diaka ko. Sa va wantu akaka baze vutuka, porque yeto twakala yo mpangi eto mosi watangila ku China. Yale diaka mu conta leta kayendela. Mais yau bavutuka, geração yina, kuma ke luyalu, tipo proposta mosi kabatudila koko, kuna ku Luanda, yawonso no presque bavavutuka babaka mpe salu. Sa va yuna ikadilanga ankaka vo kibeni, o leta ulubokelese pa salu yina mu área X X, ankaka baze kwa ovutuka. Mama Nkenge kavovele, bankaka bamanisa kansi avo bevutuka, e fulu kia salu nkatu. Wante imomo ngina vovela. Wantu akaka, porque ndonga mpe bevutukanga, mpila ngina mwena, ndonga bevutukanga, kadi luyalu mpe baze kubakotisa muna erro. Kuma diambu dia nki, muntu kikwikidi ko muntu uno kwaku, e salu nkatu kavutuka kaka. Kikwikidi ko. Oh, baze kubavovesa informação zakaka zambi kina beloko kuna mama kaka. Kadi muntu kana uno kwaku, kwaku ata kutu vo kubakidi kibeni salu mu área kino tangidi ko, mais quand même, ofeti baka mwa salu kimosi. Ilenda kulunda kwaku ku Mputu. Mais mpe ndonga, mpila mama eto kasonekene, ndonga mpe bavutuka mpe ke babaka mpe salu ko, mais kina pa, feti bokelele kina erro. Kadi mono kibeni ntangidi kwame okwaku. Ava yavutuka, luyalu kafeti tula proposta mosi ya mbote. Kadi vo kimwene proposta ko, nki kwenda sala ku Ngola, nki? Nge muntu tangidi kwaku mu conta leta, yani leta normalmente akatangisi, kafeti kubokelesa, salu vo kimonekene. Kadi salu vo kimonekene kwani ko, mono kisa vutuka ko. Yeto wantu akaka mpila bavutukile, mpangi eto nduna ngina vovela kaka, mosi wasala ku China, kayenda kwani ko, kavutuka kwani ko, kamona kwani kaka epa. Mono ngina kwame kala kwaku, epa, mama nkaka kwame ngina yindula kala, kizolele diaka vutuka ko. Bana bavutuka, nkaka bena sala, presque a maioria mpila bavutukila bena sala, mais wau kizeko kani awonso no bavutuka sala, bena sala. Ingeta, tutondele kikilu. Ingeta, ingeta, mama Nkenge, ntondele, mavimpi maku mpe ongeye konso vana wina. Idina vo, kiambote, kiambote kiaku, tata Antonio Mbala Tendani, kiambote kiaku. Tuna kaka vava, tuta mokenena vava nsi a nsanda, muna ndinga eto ya Kikongo. Mu ndinga Kikongo kikilu tuzolelanga o mokenena, idina vo lumbu kia unu kia lumingu, twatoma vavula e ola imosi, mpasi twamokenenanga muna ndinga ya Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Madi ya Masamba, i mono ndioyu, yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga ya Kikongo, mpasi vo twazangula e ndinga eto, twazangula e kinkulu kieto, twazangula mana matadidi ma yeto avu. Idina vo tuna kaka vava, mu ndinga eto Kikongo, vava nsanda, vava tuta kuvula. O mbuta Ndwandele kavovele vo, o wantu ankaka vo balweke o ku Mputu bakitukidi kwa ngunda. Kadi o ndwanuna, wau kizeko keti vo kiuvu mpe nena kio yuvula vo lendisa yo mpe utuvovese, o muntu nduno otwikilu kwa luyalu. Ovo utatanga kwani, utatanga kwa luyalu, nga una mpe ye nswa wa una vo wa kwenda lomba e ngunda eyoyo mbuta Ndwandele kavovele, ovo yani kena e nswa wo ko, muntu kaka nuna wendele muna ngolo zani, olendi kwenda lomba e ngunda eyo? Mbo e ngunda wau, depende muntu kwani kaka. Kadi ngunda normalmente wantu betoma yo tulanga dina. Diambu dia vo kibeni mwene kibeni apertado, kuna diaka kibeni ye nki ko. Nge otwikilu kwa leta, leta una kusustentar, ke kwikidi ko ngo ndo kwenda bula. Ça dépend muntu kwani kaka, ça dépend e ngindu miani. Kadi wantu akaka mpe, tukamena ku Ngola kwani kaka, a nge na lwaka kibeni feti bule ngunda. A nge na lwaka, a bantwikidi ku leta, asidi ngele ku ngunda. Ndonga mpe babule ngunda, mais wau baba batwika ku leta bananze. Ke muntu wayenda ku ngunda. Ke muntu mosi ko. Mais bana kaka bayiza ku mu conta própria, a maioria tutumeneza kibeni ku ngunda, ku France ka belutanga duma vez bele. Mais baba bekwiza kibeni mu conta leta, mpasi kibeni, kamwene kibeni muntu ko wenda bula ngunda. Ke diambu ko, i dina vo, i una ntu kavovanga vo, Mavimpi, mavimpi maku mpangi eto André da Silva. Ngwankazi Ndo André da Silva, mavimpi maku, tutondele. Kiambote kiaku, ngwankazi Gonçalves Pedro, kiambote kiaku, tutondele. Tuna kaka vava, twakinu kaka mokenena mu ndinga eto ya Kikongo. Ndinga kudivwila, kiaku kiaku, kiangani kiangani, i kieto, e ndinga ya Kikongo i yeto. I dina vo, o yeto Akongo, yeto tufwete baka o kuntwala, mpasi vo twasunzulanga e ndinga eto, muna ndinga ya Kikongo. Mpasi vo e nza mpe yazayanga vo ndinga mosi vovokanga, kuna fulu kingandi bokelelwanga Kikongo. I dina vo, tuna kaka vava, kiese kikilu kiayingi ngina kiau, ngita mona vo ngita mokena yo ngwankazi Luzolo lwa Nzambi, kena boba ko kansi mwana toko, uta mokena kikilu muna ndinga ya Kikongo. Kana vo ko yani mosi ovovele vo mvovo miankaka koteza kaka e Mputu, kansi i wau una kaka tukala mokena. Vo wau una vo muna Mputu, muna Kikongo una kwandi tusingalekese, tuvutwidi muna Kikongo. I una kaka tukwendela, kansi ke tulenda monanga nsoni ko za vova e Kikongo, kadi vo kuta vova ndinga ko, kani kute Kimputulukezo, vo wele ku nsi ankaka ke ivovanga Mputulukezo ko, kuta vova yo ko, kuta yo mwena nsoni za vo, zayanga vo ndinga vila i vila. Dina vo yeto mpe Kikongo. Alo? Alo? Alo, mavimpi maku nsang'ame Maria Masamba. Mavimpi mpe diaka kuna kwa nkazi Luzolo lwa Nzambi. Mavimpi, mavimpi. Mavimpi mena. Mavimpi maku ngwankazi. Ngeta, o mono i ngwankazi André da Silva wa Bantu, ngita kutulanda mu mokena. Muna kisongele kuvo nlongoki mia Ngola ku nsi za Mputu. Wau, tomene zaya kweto kuvo e nsi eto ya Ngola mpe ndonga ya wantu betwikanga mu nsi za ku Mputu beza kuza tanga e sikola, bankaka bekwendanga kuna Cuba, bankaka ku Portugal, bankaka ku France, tuka nkalanga mono. Ankaka mpe muna nsi za nkaka nkaka, kuna China mpe bena kwakuna. Kadi dina kwani dia nsongi muna twika o wana a nsi beza tanga kwaku Mputu mpasi kinumana banata mpe o nani ovo, o zayi wa kwaku, banata kwakuna mpasi benda vatumuna e nsi eto. Wau, muna vatumuna diambu dienda kuna ntwala kikilu tufeti kala yo wantu ana kikilu bakwikama, yo tufeti vova kuvo, muna Mputu kutu wau ivovelwanga. Ngita vilakana. Muna kubika e zi quadro, ebokelelwanga quadro, kadi quadro yau bena bafeti kwenda mpasi beza vatumuna e nsi eto mpasi yenda kuna ntwala. Wau e kiuvu kiame ki ngyuvula. O yeno koko ku Portugal, ankaka bena muna nsi za nkaka. Nkia ndambu kikilu ina lukwiza tangilanga kwaku Mputu mpasi lwenda vatumuna e nsi, kadi zeye kuvo muna administração tunama muna mpe kuna, muna indústria mpe tunama muna. Wau nkia nzila kikilu ovo, muna Kimputulukezo, nkia ramo kikilu ina bekwizilanga kwaku Mputu, bekwiza tanganga mpasi benda vatumuna e nsi eto, kadi yamu wau tuta mona mpe kaka kuvo Ngola Tuna mpe kaka ye mpasi za nkaka muna vatumuna e nsi eto ya mu wau yakinu tatamana kaka muna yanda, e kiuvu kiame kiaki e nkazi. Ulenda kumvutulila, ntonde. Ingeta, tutondele kikilu ngwa nkazi Ndwandele. Ngwa nkazi Luzolo lwa Nzambi, vo lenda kuvutula. Mvovo kwa nge wina. Bon. Leta, wantu ketoma twikanga ku área engenharia. Vo tomene tala kibeni, maioria wantu bebakanga kibeni ajuda leta kibeni, ku área engenharia kibeni toma twikanga. Me wamona aya izo kwakwe pa, aya mona a maioria wantu ku área kaka ya engenharia. Mbo, omu unu kadi wau, e nti mpila ina kwendela, kadi e nti ke ina vutuka manima, kuntwala kaka ina kwenda. O unu, se mu era digital se tuina. O unu mama ontono, se muna internet, yeto tuna mokena mama internet. Ça va mono aya mone pa, vale a pena ngenda ku área marketing, porque área marketing, ça va, isangisi lekwa yingi isangikisi. Kadi e unu kiaki, ata bakidi maladi, wanta, amo bakidi tekela. Mbeki muzi online. Wantu ke bena vaika muzi nzo ko, ita ontono muzi nzo kaka, ça va ma ontono ku tecnologia. Ça va ku tecnologia pa. Mono dianu ngina landele marketing kadi yeto vo tomene tala mavata meto. Mama kibeni ma internet, ke bena kibeni ngolo ko. Mama digital kibeni pa. Apeni nanti kidio kota me tu yeto kunima kaka tukalanga. Ça va diamu dia, tipo, ingeta. Ça va diamu dia mono amwene pa. Kikwenda da ku engenharia ko, vale a pena ya ngenda kibeni muna área mosi ke tipo da atualidade, mu área ina kibeni mu ina diatila kibeni, mpila ina diatila kibeni, e nti kibeni. Tufeti kwendanga mu área zimosi, ina diatila, mpila e nti ina diatila. Yeto mpe tunalanda kaka, tunalanda kaka. Mpasi mpe ke tusadi ko, twabakisanga mpe mama nkaka. Ya. Dia ngina vangile marketing, kadi marketing vo tomene tala, yeto tipo, we, toma baseado marketing digital, ça va ku mama digital ingina kibeni, ku área ina kibeni ingina. Ingeta, digital nlembo, digital nlembo kwani, nlembo. Nlembo, mu nlembo kibeni. Kadi unu, yeto ontono ça va, yeto ontono, mu nlembo kaka ma ontono. I wau, i wau, kiki. Nanga ngwa nkazi Ndwandele, obakidi mvutu zaku, kwa ngwa nkazi Luzolo lwa Nzambi, nanga otomene kuvutula e mvutu zaku, kiuvu kiaku, i dina vo, yeno luta kutulanda, lubokelanga mpasi vo, twasobananga e ngindu, lwavananga mpe ngindu zeno, lwavananga mpe yuvu yeno, kadi ke yeto kaka ko kwaku tufwete salanga kio salu kansi, yo yeno kintwadi, mono ngita vova, o yeno luta vana mpe e ngindu zeno, luta vana mpe e yuvu yeno, i wau una kikilu, tudiatila, i dina vo yeno luta kutulanda lubokela, ola yakinu fioti, kansi se tukwenda ngutu ku mfokolelo, kansi ola yakinu fioti muna bokela mpasi vo, lwavana e ngindu mieno, vo nge mpe una kundanda vo, u nlongoki, una kuna nsi a kinzenza, bokela mpasi mpe wavova, weyi lukadilanga, weyi mpe mambu mediatilanga, tuka walwakila kuna vata una utatangila, mambu weyi meta diatila, i wau una, yeto tuzolele vo, twasadila kintwadi, twakala bonso mika mia mbwa, twalekela ku kimosi, twasikamena ku kimosi, tukala bonso nlembo, miayingi mia moko kadi, nswaswani mina, e nlembo kansi, miawonso vo mikutakene, salu kiambote mivanganga, e nguba ke itetelwanga mu nlembo mosi ko. I dina vo, luiza kikilu twasadila e kintwadi mwamu kimvuka kieto kia malongi ma Kikongo muna Facebook, muna YouTube, tunina muna nkumbu a Kikongo Talk Show, kansi e vava tuvwandidi, tubokelelanga vo, vana nsanda. I wau una kikilu, i diatisilanga e salu kiame. I dina vo, o ngeye mpe una vo, ozolele kwiza mokena yo mono Madia, ovo nzolele mpe yamokena yo Madia Masamba, bokela mwamu masono meto mena vava ma WhatsApp, bokela, se wamokena yo tata Mpanzu, luvangidi lumbu mpasi vo, twamokena e moko kieto muna ndinga ya Kikongo, ke lumoningi nsoni ko, Kikongo kikilu ndinga eto, ndinga ya kudivwila, i dina vo tuna kaka vava, muna mokenena, mwamu ndinga eto ya Kikongo. Luiza, twasadila e kintwadi kikilu, i wau wo tuzolele. Dina vo tuvutukidi diaka vana fulu kieto, vana moko tuta mokena, e nlongoki mia luyalu ku nsi za Mputu. Mau mama, ovo ntwadi ambu tuta vovela, i wau wau, kwa yeno lukotele wau, kwa yeno ke luta bakisa ko nki tuta vovela, tuta vovela vo, nlongoki mia luyalu ku nsi za Mputu. I mau mama tuta vovela o lumbu. I dina vo, vo ndenda yuvula diaka e kiuvu kiankaka vo, koko Portugal yeno lukalanga, una lutangilanga, una mambu meta kwendela, ovo una ovovele kaka o ngeye vo, una nsi ita kwendela, i wau wo tufwete landila. Wau vo, yani luyalu, ndonga yawonsono, ke twikanga o kwa kuna, ku ndambu mosi kaka kikilu, ke toma kuba twikanga. Wau, o muntu ankaka, uno vovelenge vo muntu olweke kwa kuna vo, oyantikidi o tanga omwene vo, o kwaku visi, kingi kina ko, kwa nkatu nsuni. Nga olendi soba kwani mpe, katanga kwani lekwa kiankaka vo, kalendi sa soba. Mbo, mono mpila nzaidi, a maioria a antu vo batwikidi ina área kusa soba ko. Kusa soba ko kibeni. Mpila nzaidi mono mbo kizeye ko kibeni wau bana betwikanga kani wo kibeni ikadilanga, me bana nzeye bana ke basoba zi curso kadi vo sobele. O, kulendele curso ko, vo kulendele ko, epá. O, mavingi na makungwa kadi mayingi. Mbimbi. O, feti tanga muna conta nge mosi kadi bana mono nzeye, ke basoba zi curso ko, curso zina kaka baba twikila ina kaka. Kadi ina curso ina batwikidi da partir Angola. Kadi vo nge vo lweke kwaku sasoba. Epá, na, kizeye ko l'État nanga ke ba permitiranga yo ko kibeni. Ke bavananga nswa wa una ko e? Ke kuba vana nswa ina ko, ingeta. Kadi vo lweke kwa kuna vo mwene vo kwa kuna mama sengwa momo ngita tanga. Ke meta kota ku ntu. Ke mena kota ko, ingeta. Mbote kutu vo wadikatukila kwa kwa lande. Mbote kutu wadikatukila kibeni, ke bezolanga wo wasoba, wavanga kiankaka, nada. Ina kaba twikidi, ino feti vanga. Savo ina kibeni feti savo tanga kibeni, watoma tanga, mpasi walutanga. Tutomene bakisa vo, ke bena ye nswa wa una ko wa soba. E nzila nkaka vo lweke kwa kuna, o madi yakatwikilu vo, kenda longoka, tuvovele vo kalongoka e kinguki. E kinguki, lwaka kwa kuna vo, mbwene vo e kinguki kwa kuna, kwa mambu ngolo mena kitenda ko. Ngenda kwame kuna kiafa ya tadi, ya kulendi sa vangila, kwenda tunge ngu. Kadila kaka kuna, kinguki kiaku, ina ku Alô? Alô, mavimpi kwa ninga Masamba, mavimpi mpe kwa mbangi yetu. Artist kunu wa naki tomene landa ko kansi, bindamu ndene mbakisi vo nese mambu ma malongi na vovelanga. Ensino za wantu betuka kuna Ngola bekwiza tanganga ku Mputu. Kizeye ko ovo mu nzila ina ovo ke wau dina ko. Mu nzila kwa kuina kikilu tuta vovela. Wantu bekwiza, betwikwanga kwa luyalu. Mpasi vo beza tanga ku nsi za Mputu. Ya, wau kikilu tuta vovela. E diambu dina vo, e ensino, o malongi, o mundele kayenda tulonga kuna kwa yeto a ndombe, malongi mamosi mebokelwanga vo muna ndinga Falansa, enseignement auxiliaire. Muna ndinga Mputuki, kizeye ko vo ensino auxiliar, quer dizer, aprender os pretos a entender e não a pensar, ça veut dire, apprendre au noir à comprendre et non à raisonner. Yeto mwenanga tukalanga e mpimpita. Mama no mawonso, ongeye ofeti kwikila mama no yau malongele, kansi kuyindula, kuma uno kiansi koyindula bosi kubakisa kwikele diambu ke diambote ko. Lutumwena nga tukwikilanga vo mpimpita, wantu bekalanga kuna Afrika, bemanisanga kalasi engenheiro, kansi ke belendanga, vo kia yambu tulenda tungisa, ovo konso construção tulenda vangisa. Nufeti bokelesa e mindele, ovo chinês. Kansi mindele, ovo holandês, ovo chinês, ovo leko ya betungisa, kide baba kwa nzenza. Mama no maploma wantu bebakanga kuna Afrika. Mfunu andi, nsi. E diau diadi diambu tulendi bakisa vo e yayina ensino batula kuna Afrika, ke yambote ko, kele ko yeto twakala ye ngangu. Feti yo soba, e sistema ya ensino yayina. Vo ke tusobele yo ko, tukala ko tukala oko, kuma mundele de propósito kavangila wo. Yayi apoio kakanenda kwiza vana. O mu e yake moko kia unu. Yakudile diambu. E kuma unu no kwenda kuna Afrika, una neso yeto mono ku Congo belge yatangile kalasi. Unoyuvula vo, qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo, quem descobriu o embouchure, lenda vova ku muna Mputu. Bekuvovesa vo Diego Cao. Kansi Diego Cao wakavava na embouchure ya fleuve Congo. Wantu kala kayiza vo gwana. Alo yeto watukwikilanga vo muntu wayenda mona yayina embouchure, wasolola yo, Diego Cao. Mbi mambu ma luvunu. Wau o yeno wantu nukala vo mambu ma luvunu nukwenda tulanga muna ntu mieno. Ale wenu sikidila. Ntondele, vova kwayingi nzoko nzoko, e contribuição kaka ndole vana, e kuma mpe bakati, ovo kuntika izi kunu kwa. Kansi enseignement yeto tuna yau kuna Afrika, o ensino auxiliar. Après, ke disongele vo, vo bavovele vo e auxiliar, divovele vo, o nge muntu, vo e kalu dibebele, lenda kwaku vanga reparação. Kansi kulendi vanga kalu yandi mosi, o ensino que branco trouxe na nossa terra em África. Quer dizer, você pode reparar um carro, mas nunca pode fabricar um carro. E yayi sistema, o yeto, vo ketu bakita ko, vo ketu kala, kala kweto kaka. Ntondele, mvutudi e mvovo kwa yeno. Ingeta, tutondele mbuta mayingi muna kudikila e ngindu miaku, ye mvovo miaku, tutondele kikilu. I wau tutazola vo yeno awonsono lukutulandanga, lubakanga mpe palaki yeno, lutubokelanga mpasi vo lwakudikilanga mpe e ngindu mieno, mpasi vo twakalanga twayingi mpe tutavova mpasi mia tuzibulanga mpe e ngindu e ntu mpasi vo twayindulanga, twayindulanga kadi, vo ngwidi oku, ngwidi oku, ngwidi oku, na kina nkwiza, ngiantikidi o yindula wau, e kuma o ndu ayo nakavovele mpila yayina, e kuma edi, edi, vo tutotakese nkia ntambu divaika. I mau momo tutavava kikilu, mwamu ndinga eto ya Kikongo, i dina vo, tuna kaka vava, e ntangu eto kikilu ilweke ku nsuka kansi twakinu ntete vava, vo muntu uta kutulanda uzele bokela, bokela, nanga ntangu yakinu fioti, ke tukwenda diaka kwa nda kikilu ko kansi tuna vava, mpasi vo twafokola e moko kieto kia lumbu kia unu. Ngeye winina ye tima, ovo kulenda vova ko, kulenda mpe bokela ko, kansi soneka kaka momo WhatsApp ko, soneka, mono kikilu, e diambu nzolele twavovela muna ndinga Kikongo, diambu ditadidi edi, diambu ditadidi mvwatilu, diambu ditadidi ndambilu, diambu ditadidi dia longo, lutusonekenanga mpasi vo yeto mpe twazayanga vo, nkia moko yeno kikilu lutoma zolanga, kadi oyeno yeto tuvangilanga o muna kuma kia yeno, lukutulandanga, oyeno mpe, vo luta kutusonekena vo, e moko tuzolele yeto twavovela eki, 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 muntu mpe tuvava, ndono zaidi e diambu diadina mpasi twiza mokenena, i dina vo, unu twizidi diaka na mambu matadidi vo, matadidi ma wantu bekwenda longokelanga muna nsi za, ovo luzingu lwa milongoki mia luyalu ku nsi za Mputu. Luyalu ulukatwidi kuna nsi eno, ulufididi kuna nsi ankaka, lwenda, lwalongoka, lwenda, mpasi vo lwalongoka e diambu dikwenda kudikila diambu diankaka kuna nsi zeto. Dina vo, i mau mama tutavovela o unu kiaki, mau mama tuvwandidi o vava. Kansi, mpasi vo twafokola kweto muna moko kieto kia unu kiaki, diambu dia nsuka ndendi giuvula, ovo kiuvu kia nsuka kilendi kala vo, nga koko Portugal, kadi ngeye uta mokena yame, ngwankazi Luzolo lwa Nzambi, uta mokena yame ku Lisboa kena, ku Portugal kena, ya, fete kungiuvula kaka o mambu mana matadidi mena vo ku Lisboa, ovo Portugal, kadi i vata diodio kevwandanga, kena ye mbakisilu fioti. Wau vo lweke, kwa yeno lwayenda tangila muna ngolo za yeno mosi. Vo lweke kwa kuna, nkia mpasi ntete luteka kalanga zau, mpasi wabaka, wazaya e vata, mpasi wazaya kudivavila nge mosi, nkia mpasi ntete lugwawananga zau, vo lweke vana vata wina? Wei ngeye diakadile diambu dio. Bon, vo lweke kibeni mu vata, vo lweke ka vata dia mpa. Normalmente adaptação savo diferente kaka ine kuna nge tukididi. Mambu mawonso no diferente savo adaptação ntete dia ntete. Savo adaptação kibeni muna kala kibeni, muna mesana ye wantu, mesana ye mokena ye wantu, savo mesana kaka ye luzingu lwa kwaku. Kadi mono yayiza, kina yalwaka kwame kaka, mambu ma nzimbu kiatoma bakusanga, mambu ma nzimbu ko, mambu ma euro, ango savo, kiabakusanga mo ko. Kadi dólar yayiza, ai, yalwaka nsobele dólar. Savo yayantikanga savo gastar, gastar, kina bakusa kwame kuti ko savo, 5 euro ya, ai, savo, feti toma lunda kwa kuti. Mono iza kangina mona nzimbu za ngina zo mona savo. Sa kizentete ko kuvo kwa kwe zingu, sa kizentete ko mpila milutilanga kwa ngina mona kaka normal. Savo fana pe kwa kwenda kwa mwa 50 euro pe pom, foko loko meka mu lumbu kia sa ngina mona kaka normal. Mama, kina yantika mona kibeni mambu, mpila mikadilanga. Oko kukuta ata dez yaye nzimbu za sengwa. Ata nzimbu za sengwa, afinal savo feti zo lunda, kwani kibeni za ingo, novo tula kwa nga fulu kimosi. Savo adaptação kibeni, ke savo adaptação. Lewa kiantete kibeni kiatoma kumpanga mpasi. Adaptação. Ngwankazi André da Silva kavovele vo, kina kia lumingu, vovela ndambilu za Akongo. Ndambilu za Akongo za soba vo za kinu kwani una nkayi, una wa nkayi zeto. Wau vo, mbuta Ndwandele, wau yani kazolele twavovela vo, e ndambilu za yeto Akongo, za kinu una wa nkayi zeto ovo za soba. E diambu ko bosi tuvava o muntu otoma kutuzayisa e mambu momo. I dina vo, tulweke kweto kikilu oku mfokolelo, vova nsuka mpasi vo twafokola kweto, yevane mbote kwa wantu bana batulende, e makanda meno, ovo e kanda diaku, mpasi vo twafokola kweto e moko kieto kia unu. Mvovo kwa nge wina. Epa, mbote kwa awonsono bakidi kutulanda mu ola zazi. Mbote mpe kwa familia zame zawonsono, mbote kwa nkaka zeto bena ku Madimba, mbote kwa akundi ame awonsono bena ku Mbanza, mbote zau. Fokolele kwame vovo. Ingeta. Ingeta, tutondele kikilu muna kwiza, muna tonda kwiza mokena yo mono nsang'aku muna ndinga eto a Kikongo, ngyangalele kikilu muna mokena yo mono mu ndinga ya Kikongo. Wau kikilu tuzolele kansi e nkenda kaka nkalanga zau vo, ovava nsi a nsanda, nga vava batudila vo nsiku, vo moko kilutilanga ovava kia wana makala kaka, kadi wana makala beto mavo lutilanga. Wana makento yeto kadi kizayanga ko nkia diambu tumwenanga, keti nsoni eyo, ovo ketuzayanga yeto, ketulongokanga Kikongo yeto wana kento. I diambu kaka dikumpanganga mpasi kansi tuna kaka vava. Nge wa mwana ndumba, mama, nkaka, unina ye nsatu a mokena mu ndinga Kikongo, mono ngina vava, Maria Masamba, konso kia lumingu, vo mbakidi e mpwasikila, vo kalumbwene ko vova vo kibakidi ntangwa ko vo diambu diankaka ivanga muna kia lumingu lwaluna, i dina kikwizila ko, kansi vo ngina ye ntangwa, kwiza kikilu ikwizanga muna mokenena mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, nzolele mpe yayantika baka mpe wana makento, wana ndumba, aki mama, aki nkaka, wana makento vava, mpasi mpe twamokenanga yo mono Madia, kadi tuka yayantikila e salu kiaki, mvu nanga kutu se ufwana ovo wafwene kala kizeye ko. Wana makala kaka, wana makento nanga wole kaka vo ka ntatu ko walutila vo kala, nanga wole ovo ntatu walutila vo kala. E ndonga yawonsono bemokenanga yo mono, wana makala kutu. I dina vo, mvangidi o nkoki kwa ndonga yawonsono ya yeto Akongo tuvovanga e ndinga eto a Kikongo, twiza kudisunzulanga ovava muna ndinga ya Kikongo. I dina vo, ntangwa eto imene kwani, Mfumu Nzambi kakala yeno, kakala ye makanda meno, kakala mpe yo mono kwaku vo okutuvana diaka e ngolo, okutuvana diaka e lendo, okutuvana diaka o vimpi wambote, kina kia lumingu kita kwiza, bosi ikwiza diaka, kwiza vovela kaka o mambu matadidi ma yeto Akongo muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Lumbu kia lumingu kiambote kwa yeno, luna kala vo fuku, fuku wambote kwa yeno awonsono, yeto tuna kwaku vo nkokela, nkokela ambote kwa yeto mpe kwaku. Mfumu Nzambi kakala yeto, bosi tumonana diaka, bosi tukwiza diaka, yoyo. Mbote ve.